Awˬ ha shehˆ, hko hk'aw lo chehˇ ve haiˬ ve vuiˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 1 te leh 8. G'uiˬsha Aˍdanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Hko hk'aw cawˬ taˍ ve iˉ shiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ puiˉ ve iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ htaꞈ taˇ caˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui caˇ htaˇ g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Saˍtanˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehꞈ jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ tawˍ daꞈ leh, yawˇ ve canˇ paˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Saˍtanˍ lehˬ, vuiˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha te leh, yaˇ miˇ geh laˬ ve hk'aw, G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shiˍ htaꞈ caˇ tuˬ beˬ ve yoˬ. Vuiˬ heˍ leh k'oˆ ve, Iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ caˇ htawˇ nawˬ maˇ g'a suh tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ htawˇ, Saˍtanˍ beˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh, iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ caˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ htawˇ pehˬ caˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve awˬ caˆ cheˆ-e ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ k'u nyi hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ, yaꞈ taw ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha maˇ g'a mawˬ tuˬ, suhˆ cehˬ awˬ kaˬ lo ca hpaw vaꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ ha awˇ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ hko hk'aw g'a tawˆ-e ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 9 te leh 24 hk'a gaˬ. G'uiˬsha lehˬ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ hko hk'aw lo g'aꞈ tawˆ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍdanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve iˉ shiˍ htaꞈ caˇ ve pa taw, miˬguiˬ chi lehˬ nawˬ htaꞈ pa taw hk'eu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon kanˉ g'aˇ hteꞈ g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ yaˇ hu yaˇ paw htaˇ g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ tuˬ yoˬ leh, vuiˬ htaꞈ htawˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ chi hk'e te ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve g'oˇ peˬ miˬ chaˇ hk'oˆ lo g'a g'awˬ sheh toˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ tanˬ leh vuiˬ lehˬ chaw yaˇ ve canˇ paˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yaˇ miˇ htaꞈ Eˇvaꞈ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. A shaꞈ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ. Eˇvaꞈ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ maˇ biˇ la leh, yawˇ lehˬ chaw hk'a peu-eˬ ve awˬ e hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ leh, Aˍdanˍ hk'a shuˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ peu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ.